As teinū gubbuns stwi be paprettuns, kāi dabber ni bēi izbandāwuns, kāigi ast eneītwei ēntrei en stan Saūlis swentāinan. Pirman rēizan teinū as ēima ēntrei, kwaitēi justun, kāigi stwen ēntrei ast. Šandēinan ast wētra be spārts tūlan, kwēi ka nika krūwa, adder swentāinan stalāi drūktai. Ka teinū mes wīdimai? Wīdimai pillin stwen na garban, ka dabber ast. Teinū ast katedrāli stwen tāli. Adder stwen en dāngu ast upjai.